Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dini rø vdu we gvray mungkà nø Dvzv́rrì lega 13 to 26 si kèní 33 si høq taì nø gønshaq nònggùn lushìlv́m wàí. Vnvm vchvngrìé, Abraham pvlí pvlaqrì nvng namaq dvhø̀ taq gvray kaq vpǿ shvrenøng we wv́ngzà dvcìrìé, gønshaq lúnlv́m shv̀ngkà yalòng nø nøngmaq svng èshá daqshà. Kadø íe wani Yerusalem ø v̄lrì nvng angmaq durìí nø ang svng gø màmvshá, long nø ang svng kà røtnò we í nvlni vrv̀m kàrì wá dvkøp bǿà. Angshí vpǿ we nalv́m kàciq kàciq kapà mvyv̀ngò nìgø wedøni ang svng shvtlv́m dvpvt Pilat svng røtnòe. Ang svng tvnuò nø vrū yv̀ngà we shvngbe angmaqí cv̄n dvkøp bǿà dvngí shǿngtø̀ng kèní ang svng kaq daqà nø lúngdùng dvgv̀m vdùng gø vrø̄lāòe. Inìgø gvrayí shì yv́ng kèní ang svng dvzun bǿà nø Galili móng kèní Yerusalem svng ang nvng tiqdø ngv́ng lún ngà mvdòí nø ang svng mvmeni dv́ngte yà ngòe. Akvt Israel cèrì svng ang dvpvt shvkse wáshìrì nø angmaq ni íe. Vkop vkangmaq svng dál nø yà ngà we dv́ngkà nø gvrayí Yesu svng dèzun bǿà yv́ng kèní angmaq pvlí pvlaqrì nøngmaq dvpvt angí dvhø̀m bǿà wa we dvbù shv̀ngkà nø nøngmaqí namaq svng rørāshà. Yalòng nø Shvgup Zaywa kàru vní gø̀m taq, nà nø ngà cèpè èíe. Dèni ngàí nà svng shvzaq bøngà wa nø vrū yv̀ngà dø tiqdvchá íe. Dèni gvray mungkà tá lúnì we shvngbe kaq svng gvrayí laq èshvmv̄nnøng.